Dr Herminie, swivan lanons Sekreter Ladefans Lanmerik, Lloyd Austin, ki Sesel pe form parti sa lafors kont aktivite bann rebel Yemenyen, bann Houthi, dan Lanmer Rouz. Ki United Seychelles i panse lo la? United Seychelles, parey laplipar, lamazorite pep Seselwa, nou'n sirprann par sa deklarasyon e, parey ou konnen, i en desizyon ki'n ganny pran san laprouvasyon Lasanble Nasyonal, preski dir se en keksoz ki'n ganny fer anba anba, ant Prezidan pei e mon mazinen Lanbasad Ameriken. Nou tou nou soke avek en tel desizyon akoz i pa fer sans e i pe met nou dan plis problenm olye anmenn benefis pour nou pei. Gouvernman in eksplike ki Sesel napa swa, me pour partisip dan sa lafors akoz i form parti Combined Maritime Task Force sinyen an 2012. Ki ou reaksyon? Non, be sa se en mansonz premye klas e i tipikman sa gouvernman pour konfiz dimoun par servi diferan senaryo ki pa lye avek kanmarad. The Combined Maritime Task Force, ler ti ganny kree e lagreman sinyen an 2012, i ti spesifikman, spesifikman pour lager kont lapiratri. E pli tar, i ti ganny elarzi pour lager kont trafik drog ek zarm dan Losean Endyen. Ti napa nanryen pour fer avek Houthi, ti napa nanryen pour fer avek Lanmer Rouz. Alors, pour dir ki akoz nou ti form parti sa 39 pei, alors nou napa swa. Non. Dan sa 39 pei, ti annan osi Sidafrik, ti annan osi Moris, ti annan osi Kenya. OK? Akoz zot sa bann pei, zot pa form parti sa koalisyon 10 pei? OK? Akoz ki bann pei parey Saudi Arabia, bann pei parey UAE, ki bokou pli for ki nou, avek bokou plis kapasite, zot, zot pa pe form parti sa koalisyon? Akoz Sesel, en pti pei, tre vilnerab, nou, nou bezwen form parti sa koalisyon? E problenm se, i en lot realite zeopolitik. Gouvernman pe fer nou krwar ki sa i lye ek piratri, non. Akoz ki Houthi pe fer sa bann aktivite dan Lanmer Rouz? Zisteman pour kapab met presyon lo Izrael pour aret bonbard Gaza. So, i rezilta direk sa lager ant Izrael avek Hamas. OK? I en rezilta direk. E Houthi pe fer sa an solidarite avek bann Palestinyen. Sesel napa nanryen pour fer ladan. OK? Sa pa konsern Sesel, sa i en problenm Izrael, i en problenm Meriken, e bann largiman ki, ou konnen, bann keksoz i pas atraver Lanmer Rouz, nou diri i pas lanmenm la. Tousala i bann lenvansyon sa gouvernman pour anbet lepep Seselwa. Diri premyerman pa sorti Lerop, diri i sorti Lazi. Alors, i pa pas atraver Lanmer Rouz. OK? E Houthi in fer kler ki zot target se bann bato ki pe ranforsi Izrael. Me Lanmerik i kapab deal avek en menas parey. Langleter i kapab deal avek en menas parey. I bann gro pei avek bann pwisans enorm. Nou, ki nou annan pour al fer avek sa, nou? Right? Ki, menm si, parey zot in dir, nou rol sete petet pour donn lentelizans, mon pa konnen ki plis lentelizans nou, nou annan ki Meriken. But still, akfer nou bezwen al anonse? Akfer nou bezwen al koul gro lebra, konmsi nou, nou kapab fer diferans? Yer, Msye Afif in menm dir ki si Houthi i menas nou lentere, then nou pou reazir. Me larealite zeopolitik i konpletman diferan. Ou bezwen pran an kont grander ou pei. Vwala akoz Moris, akoz Kenya, tou bann pei in refize partisip dan sa aktivite. En lot pwen ki enportan, an 2012, parey tou lagreman enternasyonal ki gouvernman i sinyen, i bezwen ganny ratifye par Lasanble Nasyonal. Me dan sa lenstans, nou pa'n war nanryen. E ozordi, yer swar ofet ki nou'n tande ki Lespanny pe sorti dan sa koalisyon pour lasenp rezon ki i pa'n ganny permisyon EU. Ki vedir ki Lespanny li menm i rekonnet ki et manm sa Combined Task Force i pa fer ou otomatikman vin manm sa koalisyon 10 pei. Enben, ki mannyer Sesel pa war sa li? Me kestyon, eski Combined Maritime Task Force se li menm li, sa US-led coalition? Mwan mon persyade ki larepons i non. I non. Enn i 39 pei, lot i 10 pei. E eski ou, si ou en manm sa Combined Maritime Task Force, ou forse vin en manm sa koalisyon, parey Msye Afif pe donn nou lenpresyon yer? Larepons i non. Akoz Kenya pa'n fer li, Moris pa'n fer li, Sid Afrik pa'n fer li, plizyer lezot pei ankor pa'n fer li. Si zot ti le en pwen stratezik dan Losean Endyen pour ranforsi sa koalisyon, Lafrans i ladan li. Be akoz i pa donn Mayotte ouswa La Réunion? Akoz i pa pran La Réunion, kot zot annan pli bon fasilite ki nou? Gouvernman in osi reasir piblik Seselwa ki partisipasyon Sesel dan sa loperasyon pa reprezant okenn danze pour Sesel. Ki ou refleksyon lo la? Be sa gouvernman, parey mon'n dir, se en gouvernman konpletman iresponsab. Oke, si zot ti al lo internet, zot ti al dan bann landrwa kot i annan bokou chat, parey X, ki avan ti apel Twitter, zot ti ava vwar ki mannyer ozordi nou pe ganny ridikilize par lemonn an antye. Sa ki pe apel nou en lasos, sa ki pe apel nou tou sort kalite non ozordi. Sesel pe ganny menase. I annan menm ki pe dir zis detri li avek en bonm. Ou konnen sa ki sa gouvernman pa pe realize e konpran, se ki letan ou antre dan bann lager parey Izrael-Palestin, ou pe fer en kantite lennmi enternasyonalman ki annan pwisans. Deryer Houthi, i Iran. E Iran i annan en bann kapasite ki extend beyond son border. Ou konpran? I annan bann dimoun ki senpatiz avek zot partou dan lemonn. Oke? E i pa difisil pour Iran ouswa Houthi recruit en dimoun pour vin isi Sesel e met en bonm an vil la kot SEYPEC la. Dega dan lavil. Pa kout zot nanryen. Pa kout zot nanryen antre lo en bato, en dav, vin ase pros ek Sesel e fire bann drones. Parey nou konnen zot kapab fer li. Akoz zot in fer li kont Saudi Arabia, zot in fer li kont UAE. Zot annan sa kapasite. Me eski nou annan en mwayen pour defann nou lekor kont sa? So, i pa vre ki napa okenn risk. En lot keksoz ki pe arive. Enternasyonalman, Palestinyen i annan en kantite senpati pour sa kalite problenm ki zot pe pas ladan, sa preski zenosid, ou kapab dir. Zonm ek fanm pe ganny touye par de milye, oke? E sa se bann sivilyen, e mwan mon senpatiz avek zot. Oke, pe enport lakoz sa lager. De mal pa fer en byen. E mwan mon krwar ki sa lager bezwen arete. Be parey mwan i annan en kantite dimoun dan lemonn. E ozordi, bokou sa bann dimoun, ki zot pe dir, zot pe demann touris pour boykot Sesel. Deza la Desanm, preski tou lotel i vid. Tou bann forward booking in ganny cancel. Oke, akoz sa leksplozyon, akoz bann lezot headlines enternasyonal, voodoo, lot, lot, ki sa gouvernman i byen kontan pour plas lo Sesel. Ou vwar? E tuna, en lot landrwa ki ozordi bann dimoun pe demande ki zot aret manz tuna Sesel. Oke, bann siporter Palestinyen pe demande partou dan Lerop ki tuna Sesel i aret ganny servi. Ozordi, en Seselwa ek en paspor, right? Nou al kot nou anvi, nou menm kapab al Iran, Yemen. Be apre sa deklarasyon la, Seselwa i bezwen gete kot i vire, lekel ki bor li, e kan i dir ki mwan mon annan en paspor Sesel. Akoz ou pe deal avek ekstremizm. Bann dimoun ki vreman pran nou aksyon konman en pei arogan ki'n vin enterfer li dan en bann aktivite ki pa konsern li, e de tout fason, i en lespes ti, ti, ti zafer la, e i pe krwar i pli, tipikman mantalite State House. Ou konnen sa bann boug lo kabinet pa enterese ek sa. Akoz lanmwatye kabinet LDS ozordi, zot tou annan en dezyenm paspor. Swa en paspor Maldivyen, swa en paspor Italyen, swa en paspor Endyen, ouswa en paspor Angle. Alor, si zafer i pete, zot kapab sove koumsa. Nou bezwen konpran ki ler de gro lelefan i lager, se zerb ki ganny kraze. So, sa i en pe bann konsekans foreign direct investment. E lot issue, lekel sa boug ozordi ki pou vin envesti Sesel, letan i konnen, letan i lir partou lo internet, ki Sesel pe ganny menase par bann lorganizasyon ki zot dir teroris, oke? E ki annan bann dimoun pe advocate pour met bonm Sesel, lekel sa boug ki pou vin envesti dan en pei parey? Eski tousala ti neseser? Pa ti neseser. Si nou annan en zonm ki pe travay Bahrain, be les li travay trankil Bahrain. Nou bezwen al montre pour dir nou, nou isi, nou laba? I reckless lo par sa gouvernman e i en aksyon ki pa pardonnab. Ki tousala i dir lo polisi zafer etranzer Sesel? Ou konnen, Sesel, nou'n toultan ganny respekte konman en pei non alinye. Nou'n ganny respekte par Larisi, nou'n ganny respekte par Lasin, par Lenn, par Lanmerik. Me malerezman, depi ler LDS in pran pouvwar, dan prezidans Sesel ozordi, nou vwar sa ki nou apel en laki, en poupet neokolonyalis. E li, i fer tou sa ki Meriken i dir li, san an prenon kont lentere Sesel. Plizyer legzanp. Le 27 Oktob, letan ti annan en vot pour demande ki annan lape dan sa lager Izrael-Hamas, pour ki bann sivilyen, bann fanm, bann zanfan i kapab ganny en pe manze, delo, elektrisite, right? Nasyon Zini ti pran en rezolisyon, e lekel pei ki pa ti menm turn up pour vin vote? Sete Sesel. Ni kouraz pour nou desann pour abstain, nou ti napa. Lager Larisi avek Ikrenn parey. Nou'n vini kraz Larisi partou. Apre ki nou war nou? Nou bezwen depan lo touris sorti Larisi pour nou sirviv. Nou bezwen rod delwil avek lafarin Larisi pour ed nou. In annan osi en rezolisyon par Nasyon Zini ki'n ganny sponsor par Linyon Afriken pour demande ki larzan ki ganny transfer sorti Lafrik pour al Lerop, i bezwen ganny pli byen regilarize, right? Me sa ti ganny fer pour protez bann pei Lafrik. Lanmerik ti kont sa, obviously, akoz i pa dan zot lentere. Zot le kontinyen pran nou larzan, pran nou larzan, pran nou larzan. Be ou konnen lekel sel pei Lafrik ki ti siport Lanmerik lo la? Sete Sesel. Se sa kalite reaksyoner ki ozordi, malerezman, nou pei in vini. E nou napa en direksyon. I kler ki nou napa en direksyon. Minis Zafer Entern i dir ou i pa konn nanryen dan zafer ki konsern sekirite nasyonal. Minis Foreign Affairs i dir ou i pa konn nanryen dan en zafer ki konsern nou polisi etranzer. Enn i anvoy ou kot lot, lot i anvoy zournalis kot lot. Alafen dizour, ki montre, i prouve ankor enn fwa ki dousman, dousman, anba ladministrasyon Ramkalawan, nou pe glise pour vin en repiblik bannann, en banana republic. Mwan, mon a dir ou ki'n arive, se Msye Prezidan li menm li ki'n koz direkteman avek Anbasader Meriken pour fer sa zafer arive. E ki son bann minis, kabinet, pa okouran nanryen ki pe arive. Koumsa ki ozordi Sesel pe ganny dirize. E tou sa bann interview ki zot vin fer, se pirman damage control. Pirman damage control pour anbet sa pep. E nou, nou ava met lo rikord ki nou'n ekrir, nou'n fer en press release pour demande ki annan plis leksplikasyon e ki nou versyon ganny ekoute. SBC in deside pa pase. Nou'n osi demande ki vi ki en nouvo lagreman, i bezwen nouvo lagreman, ki sa i vin dan Lasanble e ki Speaker i konvok en meeting Lasanble Nasyonal demen pour diskit sa size. Sa osi zot in refize. Alor, mwan mon ava dir ki nou polisi zafer etranzer i enn ki'n fail konpletman. Ozordi, Komor pa le nou, Moris i ankoler ek nou, Madagaskar i ankoler ek nou, Lasin i tre fre ek nou, Lenn i tre, tre fre ek nou. Konmsi, eski ou pou apel sa en polisi successful?